وشدام باتے، شمارا منت وار۔ دوئینانا جو ہستے، باز مبارک بہ بی، اللہ تعالی جو ہستے، شمارا عمر بداں، پروڈیوسر اعجاز بلوچ ءِ گوما۔ آمین۔ گوشما وار۔ پروگرام، مرچی ما ادا نشتگو، منی بدن سرت باز۔ بدن منی، جان منی لرزت۔ چونے شما منا یاد دلائیں۔ محمد جاڑوک کہ منی ملاقات بیت، شروع ءَ پہلا ملاقات بیت، من شتوں کراچی ءَ۔ ہمودا ما چارا اسپیتے پینٹ پادے اتی، جیس اسپیتے گورے اتی، جیس تو کے ات پینٹ ہے۔ منگو سلام علیکم، گوشی وعلیکم سلام، بچا تو کئی چکے؟ منگو فیض محمد چکا۔ جی، جی۔ منا گوشی، منگو تو کئے؟ گوشی، من جاڑوکاں۔ خدا زانگا بر منا یاد آئی ہے۔ منگو تو جاڑوک نہ ہے۔ چون تو چونے ابر کنگا ہے؟ ریکارڈنگ یک پہلا ریکارڈنگ نشے ما اشکتگا۔ جی، جی۔ اچھا، گوڑا زبردست۔ گوشی، جی، برے کلپا۔ برے کلپا۔ منی دستی گے چوشے مفلس مردم، فقیر مردم۔ دستی گے شو سیدھا منا برتی رحمت کلفا۔ اچھا۔ رحمت گوشی یار، ایک منی فیض محمد بچے۔ جی، جی۔ ایک کوئٹہ ریڈیو کار ہے، ٹی وی نہیں آت۔ ٹی وی نہیں آت۔ گڑا ایشیا کہ وتی ہما ریکارڈنگ کو یار منگو واقعی ہم شیما دلا شرمندہ باز بیتو۔ ایشی ہما آواز ات مہندی حسن۔ مہندی حسن گوما دیم پہ دیم بھی ایشیا سوچ جتگاں۔ اچھا، زبردست۔ ہو۔ من شتے یک محفلے آ، مہندی حسن جنگ ات۔ گڑا ما نشتہ تے، آیا پتا یہ مہندی حسن لوٹائیں تگس۔ تو ادا چے جو چک بیتا، جاڑوک ءِ شوقین بیتگا۔ تو ایشی آ مہندی حسن جنگیں، جنگیں، جاڑوکا وار نہ دیا گئیں۔ چیا کہ یہ انچے جو ہستے پوز دیتا کسیا۔ غریبی ات، غریبی نشتگت یک نیمگا۔ گڑا مہندی حسن آ شو، سالونک شو گوشتی، بابا یک ما پنکارے دگے بھی ہستے، دو گانا جان۔ نشت اسٹیج سرا ہما یہ گانے جنگائیں۔ جی، جی۔ مہندی حسن ہے۔ نی مہندی حسن ایران چون وش اے جنگائیں اردو۔ اے سرا اردو آ چے شروع کو۔ چیا یہ کم کس اثر ساڑ دل ہے۔ گوڑا شی گانا جا ودا بلوچی جتا، بہرحال آیا گوشی تو جو ہستے بے شک تو فنکار ہے، تی آواز ہے تو کا ہکا درد مانے۔ ما متاثر بھی تو واقعی بھی بلوچانی تو کا چشے آواز دیا۔ ہاں، باز۔ بے شک۔ تو ایشی دو ایٹم جتا، بس ما درد کے۔ مقصد ایشی کہ ایشی جو ہستے استاد بیتا محمد جاڑوک ءِ تے توبہ قادق۔ ما دوینانی گوما اور بھی بینجو جتا، شران جوڑیا جتا۔ اچھا۔ رحمت کلپا بیتا، رحمت دنداتگاں۔ بینجو جتگی۔ پدا ادا کوئٹہ ما لوٹائیں۔ نہ، توبہ نہ لوٹائیں تو وت اتک۔ اچھا۔ اے بیمار تاتے سرا وپتگت اسپتال ترست۔ گڑا گوشی، یکے گوشی منی کشا مرت، ادا یتک نہ کسہ ای کتا، یکے منی کشا مرت گوشی، زانا باندا من میرا، اے سب۔ گڑا یت کوئٹہ آ۔ تو چار تات ات، یکے منی گت، یکے رحیم بخشے گت، یکے خیر جانے۔ سمجھے؟ یکے جاڑو کے گت۔ اچھا۔ شپے 1:30 بجہ زلزلہ بھی، جاڑو پاد ات نیش، مارا وہ خبر ہے زلزلہ یار۔ اچھا۔ یار، تاج ما ادا چے وتی موت بچائے تو ہدایت کا کو ادا بھی، یہ چی بھی گئے، یہ سورا گئے لوگ موگ۔ ہاں۔ منگو اللہ مالک، اللہ باز مزنے تو بس واپس۔ یہ واجہ وقت گڑا۔ بس گوشگ ء منی مطلب ایشی کہ خدا زانتے، اللہ زان، ما اول اللہ، خدا، رسول تعریف بی بی، بلے اللہ اشی چونے آوازے داتا۔ بے شک، بے شک۔ اشی منی کم سے کم بھی 15 شاعری، موسیقی، یا منی انچو کہ ما اے آرٹسٹ گو ما ارتا اور بیتگوں، ما کم آرٹسٹ ما ارتا اور بیتگوں۔ اللہ زانتے، منی شا سوچ جتگا نی گوش دار کجام ہے، یکے موسم بہار ہے، گڑا منا چے متاثر بیت نا۔ موسم بہار۔ تاجل یک سوتے بنا بدے۔ اچھا۔ شا جا موسم بہار ہے، گڑا موسم بہار ما متاثر بیتوں، سجے دنیا یا چو ریکارڈنگ با بیت۔ ماشاءاللہ۔ گرامر فون ریکارڈنگ بیت۔ منت۔ اے سجے نا خبر ہے میرا آج کو مانا۔ عثمان تاجل تی لک منت تو ماشاءاللہ۔ بہارے، ہاں دل بے قرارے، ہاں موسم بہارے، ہاں دل بے قرارے۔ جا ترا چارا، تئی غما گارا، موسم بہارے، ہاں دل بے قرارے۔ نوک چندگایا، گل کندگایا، نوک چندگایا، گل کندگایا، جمبر مروچی پر بندگایا، جمبر مروچی پر بندگایا، پر بندگایا۔ باگ و بہارے، کشت و کشارے، جا ترا چارا، تئی غما گارا، موسم بہارے، ہاں دل بے قرارے۔ بازیں غماں تئی سینہ سچانے، بازیں غماں تئی سینہ سچانے، اے دل ءِ راز دلبر ہر جا گشانے، اے دل ءِ راز دلبر ہر جا گشانے، ہر جا گشانے۔ من بے قراراں، ہاں موجیں بہاراں، ہاں من بے قراراں، ہاں موجیں بہاراں۔ بیا ترا چاراں، تئی غماں گاراں، موسم بہارے، ہاں دل بے قرارے۔ گلانی بوا بلبل گنوکے، گلانی بوا بلبل گنوکے، تاجل شہراں جاڑک جان گشوکے، تاجل شہراں جاڑک جان گشوکے، جاڑک جان گشوکے۔ سبزیں ڈگاراں کوکو تواراں، ہاں سبزیں ڈگاراں، ہاں کوکو تواراں۔ بیا ترا چاراں، تئی غماں گاراں، موسم بہارے، ہاں دل بے قرارے۔ بیا ترا چاراں، تئی غماں گاراں، موسم بہارے، ہاں موسم بہارے۔